ตังหลายเนาะ ตี้ฟังกั๋นอยู่ตังบ้านตังจอง เปิดวิทยุฟังกั๋นนะ รายก๋านวันนี้เป๋นรายก๋านธรรมะเพื่อชุมชน ซึ่งต๋ามปกติแล้วก็ดำเนินรายก๋านโดยต้านพระอาจ๋ารย์เณรหลัก ปัญโญนันท์เน่อ เจ้าของรายก๋านเปิ้น นะ แห่งวัดสันเหมิง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดละปูน แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเกี่ยวกับเรื่องเคอร์ฟิวเนาะ มานี่มาได้ แต่ปิ๊กก็จะล่ำ 10 โมง ก็เลยมาบ่ได้ ปิ๊กบ่ได้นะ มาได้ปิ๊กบ่ได้เนาะ เปิ้นก็เลยมอบหมายหื้อตุ๊ลุง อาจ๋ารย์ต้านพระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะ ผู้อำนวยก๋านเฮาก็ว่าตุ๊ลุงแตนไปสักหว่างหนึ่งก่อนนี่นะ เจ้าของรายก๋านเปิ้น เณรหลักเปิ้นก็โทรมา ตุ๊ลุงบริหารเวลาแตนไปสักเตื้อสองเตื้อก่อนเน่อนี่นะ ตุ๊ลุงก็มันอยู่เก้ากลางแต๊ ผมจั่งเยียะจะได้ก่อนนะ ว่าเป๋นอานิสงส์เนอะ ตี้ตุ๊ลุงได้มาจัดเมื่อค่ำยามคืนนี่นะ ก็ขอเป๋นมวยแตน แต่จะเหมือนกับมวยแต๊ มวยกู้เอกนี่นะ มีออก ตุ๊ลุงก็มันเป๋นสเปเหละเนาะ มีหยังก็กึ๊ดไปว่าไปนะ ก็มาอู้มาจ๋า มาบริหารเวลา ปบปะกับศรัทธาป้อออกแม่ออกตังหลาย ตี้เปิ้นฟัง กั๋นอยู่ตังหอตังเฮือน บางคนก็ยังมาเต๊อะเนาะ บางคนนั้นก็กิ๋นข้าวน้ำจ๋ำข้าวแลงกั๋นอยู่ บางคนก็อี่ป้อลุงอี่แม่ลุงเขาก็กำวิทยุเข้าไปเติ่นปู้นละนะ ไปนอนฟังปู้นก็มีนะ ฟังกั๋นไปเน่อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แต่เจ้าก็ฟังอาจ๋ารย์บุญเนตรไปเนาะ คลื่น 96 ประเดี๋ยวนี้ก็ไล่มาหลายสถานีเน่อ ศรัทธาญาติโยม อาจ๋ารย์พระครูเปิ้นก็ว่าโต้งหาสถานีเปิ้นพ่องเน่อนี่นะ ตุ๊ลุงก็จะโต้งหาสถานีเปิ้น ตี้เปิ้นฮับสัญญาณ 14 สถานี ญาติโยมตังหลาย เจริญปอนขอบคุณกับสถานี 103.50 ดอยหมอกเรดิโอ เวียงป่าเป้าเน่อ เจริญปอนขอบคุณกับสถานี 99.50 เมืองพานเรดิโอ จากอำเภอพานเน่อ 106.75 คนรักพะเยา อำเภอเมืองพะเยาเน่อ ขอบคุณตัง 106.00 อันนี้เมืองปานเรดิโอ อยู่จังหวัดลำปางเนาะ ขอบคุณเจ้าหน้าตี้ดีเจตังหลายเน่อ ก็เกี่ยวสัญญาณไป 101.25 อำเภอเมือง จังหวัดลำปางเน่อ ขอบคุณเน่อ สถานีวิทยุ 96.25 อันนี้ก็บ้านแป้นเรดิโอ อำเภอเมือง จังหวัดละปูนนี่บ่ได้เน่อ พี่น้องบ้านแป้น ควบคุมไปถึงปู้นน่ะ ในเมืองเจียงใหม่ ในเมืองละปูนปู้นเนาะ สถานีที่ 7 ก็ 104.50 ภูเพียง จังหวัดน่านเน่อ จังหวัดน่าน สถานี 103.75 วิทยุชุมชนคนเมืองลี้นะ อำเภอลี้ แล้วก็สถานีที่ 9 ก็ 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอ ตั้งอยู่ที่บ้านป่าสัก ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเจียงใหม่ โดย ปอ อุดมพุทธวงศ์เนาะ สถานี 100.25 คณะสงฆ์อำเภอฝางเน่อ อันนี้ครอบคลุมไปหมดตังเมืองฝาง สามอำเภอเนาะ อำเภอไชยปราการ อำเภอแม่อาย อำเภอฝาง ได้ยินกั๋นครอบคลุมกั๋นหมดเนาะ ฝากเสียงยองไปด้วยเน่อ พี่น้องเมืองฝาง สถานี 91.0 นะ อันนี้ก็คือดีนาเรดิโอนะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเวียงหนองล่อง แล้วก็มีสถานี 98.75 คลื่นธรรมะเพื่อชุมชนวัดห้วยตองสักนะ อำเภอจอมตอง สถานีวิทยุ ชุมชน สถานีวิทยุชุมชนคนนาน้อย คนนาน้อย จังหวัดน่านเนาะ จังหวัดน่าน ด็อกเตอร์ก็ แล้วก็สถานี 94.50 แม่ขะจานโมเดิร์น อันนี้ก็เรดิโอ ก็เปิ้นฮับสัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อย กราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเน่อ เปิ้นส่งไลน์มาเอิ้นเอ่ยสถานีเปิ้นพ่อง เปิ้นฮับสัญญาณไปอี้นะ เสียงถึงไหนก็ใจถึงหั้นเนอะ ดู เห็นเปิ้นนั่น ไอ้กำเนาะ เห็นดีเจเปิ้นน่ะ เปิ้นจัดรายการเพลง เสียงไปถึงไหนก็ขอใจไปถึงหั้นนี่เนาะ ตกลงก็ ได้มาดำเนินรายการตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปจนถึง 4 ทุ่มเนาะ 10 โมงเป็นต้นไปก็จบรายการ แล้วก็ฟังรายการอื่นต่อไปแถม วันนี้ก็เป็นวันพระวันศีลเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เมื่อเจ๊านี่คนมานักมาหลาย มันถึง 10 หอ แต่ข้าวก็พอกินอยู่ ถึงเวลาก็จี่ข้าวนะ ตุ๊ลุงกันมีอย่างนี้จี่ข้าวกินนะ เลี้ยงจัดง่ายแหละ จี่ข้าวเนี่ย เอาน้ำพริกตาแดงเขาล่ายๆ ให้หน่อยนะ ที่เหมาะ ผู้ทดลองบ่เหรอ จี่ข้าวแล้วน้ำพริกตาแดง มันเป็นอาหารแต่เมื่อสมัยเป็นอาน้อยอะ สมัยเลี้ยงควายอ่ะ กันมีหยังเหลือแก่ ก็เอาอันเนี้ยเนาะ จี่ข้าว ก็มีอยู่ ศรัทธาปอกินปอฉันอยู่เนาะ ถึงแม้นว่าเปิ้นจะมาหน่อย เขาถ้าจะลืมวันศีลน่ะ มันเดินดับหุนดอก เขานึกว่าวันพูกจ้าเอ็นะเนาะ เดินดับ 14 นี่ เดินเจ็ดดับวันนี้แล้วเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันพูกนี้เดินแปดจะออกแล้ว โอ้ เดินแปด โดยเฉพาะเดินแปด เดินเก่านี่นะ ศรัทธาเนาะ เดินเจ็ด เดินแปด เดินเก่า โอ้ ตัวประเพณี จะหลูบจะร้องก้ามท่านนี่ยกเลิกหมด มันเป็นหยังเนาะ ศรัทธา มันต้าเตอ ปีหน้าเอาว่ากันนะใหม่ ฉะนั้นก็วันนี้ก็ศรัทธาเป็นวันพระวันศีล ตามปกตินี่ตอนเจ๊าตุ๊ลุงออกตอนเจ๊าวันศุกร์วันเสาร์นี่ มีการไหว้พระเนาะ ไหว้พระสวดมนต์กล่อมให้ก้าอีนะ แล้วก็ไหว้พระรับศีล โอกาสเข้าพระเจ้าก้าอีนะ โอกาสเข้าบาตรก้าอีนะ เออ แต่อันนี้มันค่ำคืนก่อนไปเนี่ย อู้กันไปเนาะ อู้กันไปเกินศรัทธา กะเดียวตุ๊ลุงก็ จะเอาธรรม ณ บัดนี้นะ ธรรมสำนวนโวหารเนาะ มหาภัยในวัฏฏะสงสารเฮาเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย คนเฮาเดี๋ยวนี้อยู่ยากกินยาก ไปไหนก็ยากเนอะ อยู่กับบ้านกับจ้องกับหอกับเฮือนเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย จะไปเข ตกันเนอะ อู้กันโมน อู้กันลงส่งกันปอ เปิ้นหื้อหันหน้าเข้าหากันเนาะ เออ หื้อมาอู้มาจากันปอแม่ลูกเนาะ ก็กันมีอันนี้มันก็ไม่ได้มาอู้กันเนาะ อย่างตุ๊ลุงตึงวันนี้ก็อยู่กับศาลา ก็บ่ลำจะได้ลงดอยสักเท่าใดอะ เออ แล้วก็อยู่กับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บ่ไปไหน อยู่กับวัดกับวา ผ่อศาลาเยียะก๋านไปเอียกะเนาะ อยู่กับหอกับเฮือนไปเนอะ ลงเนอะ ไปเมือไหนเนอะ แล้วก็ผ่อพ่องเนอะ ศรัทธา เดี๋ยวนี้นะ พุทโธ บ้านก้านเมืองยากจ้ะ เออ ผ่อพ่องอันใดตี้มันเก็บไว้ เฟดไว้ จะไปประมาทเนอะ คนเฮาเดี๋ยวนี้มันอิดมันหิวกันนะ หันหยังเปิ้นจะเก็บค้าเก็บขาย เปิ้นก็จะลักไปนี่ นะ ด้วยความเป็นห่วงเนอะ ศรัทธาเนาะ ซ้ำเติมนี่ก็ ของอันใดตี้มันดีเก็บดีเฟดก็เก็บเฟดไว้ เออ เวลามันหายไปก็เหลือก็เออนะเนอะ เออ มีแล้วไอ้นะเนาะ แม้แต่จิตใจคนเฮาก็เหมือนกัน ก็จะไปเข่งเขตลำไป คือมีมาฟังน้ำฟังธรรมตางสถานีวิทยุไปเนาะ ฟังไปก็เอามนต์เอางันไป ฟังเพลงไปพ่องอันนั้นกะเนาะ ฟังก้องฟังกอง เสียงแห่ เสียงดุริยะดนตรี มันเป๋นตี้ มนต์ตี้งันกันนะ มีความสุขกายสบายใจ อยู่กับลูกกับหลานไป อยู่กับลูกกับเต้า กับหอกับเฮือนไป เยียะหยังบ่าลอบตอบแต๊บไปอันนั้นกะเนาะ ศรัทธา ปลูกผักปลูกไม้ไปเนาะ เดี๋ยวนี้มันแห้งแล้งนะไปเนอะ โธ่ เจ้าก็นึกว่าจะเอาแต่ก้าเนาะ พวกตุ๊ลุงก็ฟ้า ว เอาหยังไปปกปูนเลย เอาเต็นท์ไปปกปูน เป๋นว่าตกใส่หัวตุ๊ลุงสามเม็ดก็ได้ ก็เยียะมา เออ เขตปลอดฝุ่นแล้วเนาะ ดอยหล่อเนี่ย เป๋นหยัง มันตกวันนี้ก็ตกวันหน้าเนาะ คันมันตกมาก็ดีอะ คันมันตกมาหาแหลก แม่หลวงจะไปอาบน้ำฝนเด้อเนอะ มันชำระสะสาง ล้างซวยอากาศ อากาศนี่จำเป็นมันเป๋นกฎเป๋นปิดนะ ศรัทธา เฮาก็ปล่อยมันละออกมาก้ำเนาะ เออ ปล่อยมันสะสางมาหาแหลก มันต้องอาบเปิ้นเตอ เออ ผ่อมได้มามาก่อน ตั้งแต่มันอ้อมเห็บมาทำเนี่ย ผมได้มามาเกิดเนื้อลงเนอ คือมันชำระอากาศให้มันสดใส ก่อน มันจะเป็นฝุ่นกดนะ กันมาตกมาหาสองหาสามหาก็ เออ ตอนนั้นก็อาบไปเถอะเนาะ กำก่อนนี่จะไปเปิดอุ๋งเด้อ เปิดเนี่ยก็ตุ่มน้ำอะ น้ำฝุ่นน่ะ เออ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็หันอกหันใจกันเนาะ ความทุกข์ของเฮาก็มีหลายอย่างหลายประการ ทุกข์มีข้าวกินก็ ทุกข์ลูกทุกข์หลาน บ่อยู่ถ้อยฟังกำ มันนึงเป็นทุกข์หมดอะ ศรัทธาญาติโยม อันวันนั้นข่าวเหรอ โอ้ย สาวน้อย น้อยใจว่ะ น้อยใจแฟนว่ะ ถ้ากระโดดตึกหกแจ้น ขาตกเขา โอ้ อันนี้ก็อกหักว่ะ เพิ่นว่า ในโทรทัศน์ปุ้นนะ ตุ๊ลุงก็ผ่อเหรอ โดดขึ้นปุ้นน่ะ ขึ้นแจ้นหกปุ้นน่ะดู จะโดดลงมาเปิ้นเกาะ เปิ้นเกาะอันเกมเนาะ เกมทา เปิ้นก็สาดโตมาได้ ให้สะอึกสะอื้น เอาแม่มาว่าก็ได้ มันหยังก็ได้ มื้อเดียวตาย ตายย้อนแฟน โอ้ย ปอแม่เลี้ยงบ่ใหญ่ ก้องใหญ่ ก็ตายเปื้อปอเปื้อแม่ยังแฟนน่ะเนาะ นี่ตายเปื้อแฟน อันนี้ก็เป็นความน้อยใจของละอ่อนวัยรุ่นนะ เขาตัดสินใจโว้ยเด้ ตัดสินใจโว้ยลำไป เปิ้นถึงว่าดอก ไผที่มีความฮักน้อยอกน้อยใจน่ะ ปลงตกเอ เอาธรรมะไปแก้ไขปัญหา แต่มันถึงจะปลงตกไปเอง ถ้าว่าไผ ไผมีแผลใจน่ะ ถ้าว่าไผมีแผลใจนี่ก็เอาธรรมะของพระพุทธเจ้าไปปรุงเอง มันถึงจะปรุงตกไปเองเนาะ กำบ่าเก่ากำโบราณ กำกลอนเปิ้นว่า อันแผลกายง่ายนักหากรักษา หมั่นทายาทุกเช้าเย็น ก็เป็นผล แต่แผลหนึ่งลึกล้ำจำต้องทน ในกมลเกินแก้คือแผลใจ นี่ ถ้าไผมีแผลใจนะ เอาธรรมะไป มาถึงปรุงไปนะเนาะ ปอแม่เลี้ยงใหญ่มาแล้วเนาะ ใจ๊ใส่ดูแลปอแม่ดีกว่า แล้วก็แถมอย่างหนึ่งเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย โรคภัยไข้เจ็บที่มันมาเยือนในธรรมของเฮาเนี่ย ได้มาอยู่ร่วมกันตึงปอตึงแม่ตึงลูกนะ มันได้ประมาทใส่หน้ากากเฮ โอ้ ก็มันผลกระทบเนาะ ศรัทธาเนาะ วันนั้นตุลุงอู่ไปละกำก็แฮ มันผลกระทบแผวคนที่มีอันจะกินบุ่นนะ อย่างที่เปิ้นข่าว อันนี้มีข่าวนะ ศรัทธา แม่ญิงคนหนึ่งเนี่ย เปิ้นก็เลี้ยงลูกน้อยสองคน เปิ้นกำเบิ่งหม้อขอกินกับพี่น้องเจ้าบ้านในกาดในลีนะ โอ้ ตึงวันก็เลี้ยงดูปูปาดลูกหลาน ลูกสองคนได้ แต่ก็เปิ้นก็บ่ใจ้ว่าเป็นคนสมประกอบนะ ทุพพลภาพ เตียวก็แต้มสูง แต้มสูงเอียกอะ แล้วขึ้นมีลูกสองคน ลูกน้อย ตั้งแต่ผลกระทบในกาเปิ้นไปกาดไปลีกันเนาะ เปิ้นห้ามนี่ เปิ้นมือไปจุกันเป็นหมู่เป็นฝูง แกก็เลยมีหยังที่ว่าไผจะมาใส่จอมกระเบื้อง มันจะจอมบาดนะ มันจะจอมบาดนะ จอมกระเบื้องกะลาคอต้านนี่นะเนาะ ถูกไหมเนี่ย เลยกึดตัดสินใจชั่ววูบอะ เข้าร้านทองอะ บอกให้เจ้าของร้านทองว่า ใค่ดูทองสองสลึงนะ เปิ้นก็เอามาให้ผ่อ อุ้มใส่ปากแล้วแล่นหนีว่าหั่น ก็อันที่ว่าจะไปอย่างอั้นไว้หากึดอย่าหื้อ ขนาดเปิ้นมีปืนมาจี้มาสังนี่ ไปมันรอดสักลายอะเนาะ ก็ไปจี้ไปปล้นธนาคาร ไป ร้านทองนะ ถึงปล้นสักลายแหละ ศรัทธาเนาะ ก็แกก็ได้ก็อุ้มเข้าปากก็แล่นน่ะ ปุโตหกได้แต้มสูง แต้มสูงอย่างไก่ถูกกรุงเลยเนาะ เพราะว่าขโมย ขโมย เปิ้นเต็กเปิ้นหยาบได้ เปิ้นก็มาบอกเอ้ยเนาะ โอ้ ลูกก็มีถึงสองคนนี่ละกัน เข้าคอก แม่เข้าคอกเฮ็ดได้เยอะจะได้ เป็นปัญหาสังคมเหมือนกันเนอะ ศรัทธา แต่เป็นที่เอ็นดูเหมือนกันแหละ ตุลุงมาหันเปิ้นอ่านหนังสือพิมพ์เนาะ อ่านหนังสือพิมพ์ มันก็เป็นธรรมดาเนาะ เรื่องกิน เรื่องว่า เรื่องเสาะว่าหากิน เดี๋ยวนี้ก็ทุกข์ ปัญหาครอบครัวนี่ก็มีหนักมีหลาย ฉะนั้นก็อด พากันอดเอาเนอะ ศรัทธาเนอะ อันใดที่เก็บติดเฟซก็เก็บเฟซไว้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้บ้านกั้นเมืองยาก ฝนก็บ่ตก เงินคำมันหายาก หากไม้มันอยู่ที่แข็งนะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ศรัทธาญาติโยม ตุลุงก็จะเตรียมทำมหาภัยในวัฏฏะเนาะ อันนี้ก็เป็นธรรมบรรยาย แล้วก็เหมือนกับเฮาอู้กันเนี่ย สะดาเนาะ มันใช่สาธโวนะ ณ บัดนี้แล้วเนาะ กันเดียวเฮาก็ค่อยมาว่ากันแถม ก็เดียวเฮาก็มาอู้กันแถมนะ ก็ถืออู้กันไปอะนะ อ้าว ตุลุงจะตั้งนะโมก่อนเน้อลงเน้อ ฟังไปก็หลับไปเน้อ เป็นหยังอะนะ ทุกอิริยาบถสี่ นั่งนอนยืนเดิน ก็ตามอัธยาศัย จะฟังอย่างใดก็ตามใจ เหมือนกับตุลุงไปนั่งอยู่บนเตินน่ะ เริ่มเดี๋ยวนี้นะ ตุลุงเอาธรรมะแจกจ่ายไปถูกคู่บ้านคู่จอง ลุงฟังหูเลย กำยองอะ กำลืออะ จักจื้อกือ มันลือฟังธรรมนะ มันก็ ตุลุงก็ลือนะ เอา ไว้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ รักขยานาคตัง พยังติ ณ โอกาสบัดนี้ ตนตั๋วแห่งอาตมาภาพเนาะ จักได้น้อมนำเอายังสาระคติธรรมกำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้า มาจี้แจงแสดงธรรมเตสนา เปื้อหื้อจิตใจ๋หูต๋าสว่างไสว เกิดความเข้าใจ๋ในเกิด และก็เกิดสติปัญญาแก่บรรดาอุปาสกะอุปาสิกาตังหลาย ตี้ได้ปากั๋นมาเสียสละเวลามาโฮมทำบุญ เปื้ออุทิศนะ นอกจากจะได้ปบปะสังสรรค์กับญาติมิตรกั๋นแล้ว ยังได้ข้อคิดในสาระธรรมกำสอนโตยนำไปคิดไปปฏิบัตินะ ฮู้สัจธรรมความจริงของชีวิต หายจากความมืดมิด โมหะ ความหลงใหล ก๋านอนุเคราะห์ เอื้อเฟื้อ เอื้ออาทรจ้วยเหลือซึ่งกั๋นและกั๋นไปเนาะ ก็เป๋นบุญเกิดขึ้นในจิตในใจ๋เน้อ ศรัทธาญาติโยม ฮู้ว่าสิ่งไหนเป๋นบุญ สิ่งใดเป๋นบาป ควรละควรเว้น ฮู้เหตุแห่งความตุ๊กข์ เหตุแห่งความสุข เรียกว่ากุศลคือความฉลาดนะ กุศล บุญกุศลเนี่ย อาจ๋ารย์พระครูเปิ้นอธิบายไปแล้วเหรอ ปอบุญธรรมเปิ้นถาม กุศลคือความฉลาด นำไปปฏิบัติเน้อ ใน วันนี้นะ ขณะนี้ก็มีเจ้าภาพหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายเน้อ ซึ่งเป๋นประธานพร้อมกับโดยญาติวงศาคณาญาติ ป้อแม่ปี้น้องตี้ได้มาโฮมทำบุญอุทิศไปหาผู้วายชน ผู้ดับขันธ์ไปสู่ปรโลกไปหน้า จึงได้นิมนต์พระสงฆ์มาเตสนามาสวดอภิธรรม ประจ๋ำทุกค่ำคืนเน้อนะ อันเป๋นพิธีกรรมของจาวพุทธเฮา จะละเว้นเหียบ่ได้ จะอยากดีมีจ๋นจะใดก็ต๋ามเน้อ มนุษย์ปุถุชนคนเฮาทุกคนทุกคน ต่างก็ปรารถนาความสุขทั้งมีจีวิตในโลกนี้ อยู่ในโลกนี้แล้วก็ล่วงลับดับขันธ์ไปสู่ปรโลกไปหน้า ก๋านปัดพรากจากกั๋นนี่ก็มีความโศกโศกาอาลัย โกจิตวิญญาณของผู้ล่วงลับดับขันธ์ไปเนี่ย ไปตกระกำลำบาก ป้อแม่ปี้น้อง ผัวเมียลูกเต้าเหล่าหลานเหลน ก็บ่มีอะหยังตี้จะดีเลิศประเสริฐกว่าอุทิศทำบุญส่วนบุญส่วนกุศลนี่ไปหื้อเนาะ จะมอบทรัพย์สมบัติเข้าของเงินคำก็ได้แหละนะ ไฮ่นาป่าตาง ไฮ่นาสาโทก็เอาไปโตยมันได้ มีเข้าของเงินคำสัมปติมากมาย เพราะว่าอันสมบัติภัสสถานบริวารพร้อม จะห้อมล้อมเราไว้ได้เพียงหน พอชีพดับทับถมดินสิ้นฝูงชน เหลือเพียงตนไปเปลี่ยวแต่เดียวดาย นี่ เฮามาคนเดียวก็ไปคนเดียว ลูกก็บ่ไปโตยเฮา เมียก็บ่ไปโตยเฮา มีเงินมีคำก็ส่งตึกโรงพยาบาล มีลูกมีหลานก็ซุ่งตึกปะแหวปะจ๊า นี่ ยามเมื่อหนุ่มก็ปะกั๋นตี้โฮงเหล้า ยามเมื่อเฒ่าก็ปะกั๋นโฮงยา ยามเมื่อมรณะก็ปะกั๋นตี้กองฟ้อนะ เอ้า เขาจะกาดแก้วไปตี้ไหนเนาะ ก็ถึงเอาอะหยังไปก็บ่ได้ไร้ประโยชน์เนอะ ในปรโลกนั้นนี่นอกจากบุญกุศล แต่อันดังบาลีกล่าวรับรองไว้ว่า ปุญญานิปรโลกัสมิง ปะทิฏฐา โหนติปาณินัง ความหมายก็คือว่า บุญตังหลายย่อมเป๋นตี้ปึงของสัตว์โลก ทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้า เนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ทำไปเถอะ บุญกุศลเนี่ยมันได้ตึงโลกเนี่ย ตึงโลกหน้าตวย ทำบุญทำกุศลเหมือนกั๋นน่ะ มันตึงตรงกั๋นข้าม ทำบาปก็เสกเช่นเดียวกั๋น บาปก็เตนในจาตินี้มันตึงเตน กำจำ เตนจาตินี้ก็เตนจาติหน้า เหมือนกับบุญนั่นแหละเนาะ เหมือนกับบุญน่ะ พ่อแม่พี่น้องสาธุชน ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เมื่อฮู้สัจธรรมความจริงอย่างนี้แล้ว ควรที่จะรีบประกอบทำคุณงามความดี โดยกาย วาจา และใจ อย่าอยู่อย่างความประมาทขาดสติ อีหลูเปิ้นว่านะ ในธรรมเนอะ ศรัทธาญาติโยม จะกำตุลุงนะ อันนี้ในธรรมเนอะ ตุลุงจะว่ามาสั่งมาสอนนะ ฟังไปเถอะเนาะ ศรัทธาเนอะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่ในวัฏจักรเนอะ ยิ่งโลกเฮาปัจจุบันนี้ปูจ้าโดยวัตถุ เหินห่างจากวัตถุธรรมเนอะ จริยธรรมก็ดีนะ ศีลธรรมก็ดี ทุกคนทุกท่านนี่ก็ลืมตามืนตา เกิดมาในโลกนี้ก็ต้องผจญทนทุกข์นานาประการเนอะ ตี้ปรากฏเฮาฮู้หันในปัจจุบันนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสไว้ว่า จาติปิตุกขา ความเกิดก็เป๋นตุ๊กข์ เนี่ย จราปิตุกขา ความแก่ความเฒ่านี่ก็เป๋นตุ๊กข์ ก็เป๋นตุ๊กข์ ก็ตุลุงเจ็บหัวเข่ารู้ แหนบมันคดีเลย พยาธิปิตุกขา ความเจ็บความป่วยก็เป๋นตุ๊กข์เนอะ มรณัมปิทุกขา ความตายก็เป๋นตุ๊กข์ นี่ สมดังภาษิตที่กล่าวไว้เบื้องต้นว่า สัพเพสังขาราตุกขา สังขารทั้งหลายเป๋นตุ๊กข์ทั้งนั้น ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอามากึ๊ดพร้อมเดียวเนี่ยเนาะ โหเป้งเดียวกันไปหมดอะแหละ เอามาเสียดาย มันกึ๊ด ฝันว่าน้ำมันรถมันจะลดถึงขนาดนี้นะเนาะ ใครมีรถยนต์ให้มันเดียวนี่ไป น้ำมันก็ถูกเนาะ แต่ว่าขึ้นมีถูกมันได้นี่ ไผก็หนตางโล่งหมดนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย กูเตือนเนี่ย บ่ต้องไกลปี๋ใหม่ เขาจะไปเอาน้ำตกกาดอยอินทนนท์กานี่นะ ปู๊ด โอ้โห ข้ามตาง ไผริมได้ บ่าเดี๋ยวนี้เงียบกริบ แม่หลวงเขาก็กันไปไหนก่อน ดูห่างกั๋นนะหลวงเนอะ ไปบ่อยู่ใกล้กั๋น มันวิดใส่นะ โควิดเดียว อันสมมาตรอะ โควิดเดียว มันจะวิดใส่นะ ไปอยู่ใกล้กั๋น ใส่หน้ากากก็ใส่หมวกกั๋นน็อกกันเนอะ เออ หน้ากากกั๋นเนาะ ใส่แมสก์กั๋นนะหลวงเนอะ กันจะไปที่ไหนออกบ้านไปไหนก็ใส่แมสก์กั๋น ก๋านเกิดมาเป๋นมนุษย์นี่นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เหมือนตกอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทรสาครอันใหญ่กว้าง ล้อมรอบไปโดยอันตรายภัยพิบัติต่างๆ พร้อมที่จะตายทุกนาที ว่าภัยเกิดจากสัตว์ร้ายทุกชนิด ภัยเกิดจากคลื่นสึนามิธรรมชาติ นี่ ภัยเกิดจากมนุษย์คนเฮาเนี่ย เรียกว่าชาติภัย ภัยเกิดจากความเฒ่าความแก่เนี่ยนะ เรียกว่ามลภัยนะ มลภัย ภัยเกิดจากการเจ็บป่วยก็เรียกว่าพยาธิภัย ภัยเกิดจากความตายนี่ลอ แปลว่าหยัง ก็เรียกว่ามรณภัย มรณภัยนะ มันเป๋นภัยที่ว่ามันมาใกล้เฮานะ ศรัทธา มันแวดไป แวดมาเนี่ย มันจะมาหาเฮาบ่ได้ บ่ฮู้ จะไปประมาทกั๋นเนอะ ไปประมาทกั๋น ภัยตังหลายเนี่ย ดังกล่าวมานี่นะ บ่มีผู้ใดที่จะมีอำนาจฤทธี มียศถาบรรดาศักดิ์เศรษฐี อยากดีมีโจรแม้สักคนเดียวเลย ที่จะหลบหลีกปู้นไปได้นะ ว่าเปิ้นว่าตั๋วมันจะมาหาเฮาบ่ได้ บ่ฮู้ มันจะมาต่อยประตู๋เฮาบ่ได้ หลวงเอ๋ยเนาะ เออ มันมีหมดอะ ความตายเนี่ย มันว่าตุ๊กข์ยาก อับจนกั๋นอยาก มันว่าไผก็ถึงเวลาตายเหมือนกั๋นหมด อันความตายชายนารีนั้นหนีไม่พ้น จะมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องล้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนาเรา ไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็ว เนี่ย มันปู้นไปไหนแล ที่ตุเจ้าได้สวดกุศลธรรมา อกุศลธรรมานี่นะ มันก็มีเป็นธรรมดาเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เปิ้นจะสวดเมินนะ เออ เป็นธรรมดาเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา นอกจากนั้นแล้วก็มีภัยในสังคมมนุษย์ที่อยู่รวมกัน เบียดเบียนกันว่า ชิงดีชิงเด่นกันก็มี จองล้างจองผลาญกันนะ ขาดหลักศาสนา ขาดศีลธรรม เมตตาธรรม ขาดมนุษยธรรม ไร้สติปัญญาว่า เข้าลักษณะที่ว่าตานอกแจ้งใส ตาในมืดบอด หื้อสังคมประเทศชาติเดือดร้อน มันจะมีหมดอะ ผัวฆ่าเมีย เมียฆ่าผัว ปอฆ่าลูก ลูกฆ่าปอฆ่าแม่ เหมือนกับบ้านป่าเมืองเถื่อน ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ปอแม่เฮานี่เป็นบุญคุณ เป็นทุลลภบุคคล คือเป็นบุคคลที่หาได้ยากเน้อ บัดเดี๋ยวนี้คุณปอคุณแม่นี่เขาบ่ใค่กึ๊ดถึงกึ๊ดหานะ คุณปอ 21 คุณแม่ 12 นี่นะ แต่นั้นไปลืมเน้อ คุณปอคุณแม่ บัดเดี๋ยวนี้ ใค่ลืมใค่นั้นกัน เปิ้นเวลาเปิ้นล้มหายตายจากก็ตานกู้ข้าวหื้อเปิ้นเนาะ ตานขันข้าวขันน้ำ แล้วก็เวลาเปิ้นยังปิ้นอยู่ ยังมีอินทรีย์ชีวิตอยู่ เตียวได้ไปปิ้นก็จะไปลืมเปิ้นเน้อ จะไปลืมเปิ้น หมั่นไปยื้อไปใจ๊หื้อเปิ้นพอง เอาสตุ้งสตังค์ไปหื้อเปิ้นพอง นะ เพื่อว่าเปิ้นก็จะได้เอาซื้อกินยุกกินยา บางพองมานี่ไปผลาญปอผลาญแม่ บางพองก็ลืมปอลืมแม่ ไปด่าปอตีแม่ ปอแม่เปิ้นเสกมาหื้อแต่ เสกแขนเสกขา เสกมือ เสกตา เสกปาก ปากก็ไปด่าปอด่าแม่นี่นะ ฉะนั้นจะไปลืมเน้อ หื้อฮู้คุณปอคุณแม่ เอานี่มาไหว้กำเนาะ ศรัทธาเนาะ ตามกำเรียกร้อง ก็เลยว่าหลายเตื้อนะ ส่งกระแสเสียงไปตางปุ้นน่ะ เมืองน่านปุ้นน่ะ เมืองน่านปุ้นอาจจะบ่ได้ยินกำเตื้อเนาะ เขาห้ามเรื่องคุณแม่เน้อ อันนี้เน้นหนักไปตางแม่นะ เน้นหนักไปตางแม่เนาะ ลองฟังเขาสักกำเน้อ ปิ้นเขาห้ามที่ครูบาอาจารย์เปิ้นได้จดไว้ นั่นแหละ ตุ๊ลุงก็เอามาอ่านนะ แต่นั้นก็ เดี๋ยวนี้ก็ได้กำปากเหมือนกันนะ ศรัทธาเน้อ ไอ้สลัมไปพองกำได้ว่ามื้อน่ะ ลองว่าพอเนาะ เขาห้ามเรื่องคุณแม่เน้อ แต่ว่าลาวเอานะ ลองฟังไปไห้นะหลวงเน้อ ไปไห้เน้อ ฟังไปแล้วก็หลับไปก่อน ไปยังไปไห้ ลูกเต้าตังหลาย หื้อได้ฟังไว้ อาตมาม่อนไท้จักเล่าไขจ๋า พระคุณมารดาแม่มาเล่าอู้ ลูกเกิดออกมา อี่แม่มีใจ๋จื้นสู้ เป๋นดีอินดูเจ้นล้ำ อดกั้นอาหารคาวหวานหลายครั้งกิ๋น แต่ปี่ต้มพริกด ำ กำปิและหาบ่ได้กิ๋นหยัง กั๋วสาบเติงดังผิดเดือนเป๋นบ้า กั๋วบ่มีใผเลี้ยงดูลูกข้า ปุตตาธิดาลูกน้อย คนอื่นหมื่นแสนหลายปันหลายร้อย บ่เต้าแม่เจ้าสักหน ลูกเหยลองนึกกึ๊ดดูเหตุผล ได้เกิดเป๋นคนย้อนแม่ของเจ้า ลูกเกิดออกมายังบ่ได้กิ๋นข้าว ได้แต่มัวเมาล่ำลอง ลูกเจ็บในหา เจ็บขาเจ็บตอง แม่เฝ้าอยู่หั้นเจยจม น้ำอ้อยน้ำมิ๋นนมข้นนมผง บ่เต้าน้ำนมมารดาสองเต้า ลูกได้ดูดกิ๋นจ๋นอิ่มตังข้าว แม่ยอมซบเซาแต่ตัก แม่สู้พ่ายผอมถนอมความฮัก อวบฟักอยู่หั้นจำเจ เลี้ยงดูลูกน้อยบ่ได้หันเห อุ้มจ่อมในเปลหลับเต๊อะลูกหล้า ลูกม้อยหลับไป อี่แม่ล่นไปซักผ้า อิดหิวโรยราฟั่งฟ้าว ฝนตกสุยสุย ผ้าอ้อมมอกยาว ดังไฟตากแห้งห่มควัน ลูกตื่นแถมแล้ว กั๋วลูกจักกวน อุ้มสีลำดวน อาบน้ำป้อนข้าว ลางพ่องเกิดมาดา ปอจะเฒ่าบ่ฮู้บุญคุณอ่อนน้อม ถาม เตะถามตี๋ เป็นไม้เป็นค้อน พ่องยังถามเข็นฆ่าฟันแตง กึดฮอดแม่ฮักเหมือนแก้วเหมือนแสง มดงามมดแดง อีแม่บ่หื้อได้ใกล้ ลูกเจ็ดแปดคนแม่ทนเลี้ยงได้ จนเจริญวัยใหญ่แล้ว ส่งไป ศึกษา บ่หื้อกาดแก้ว ลาดไปหลงดื่มเหล้าเมาเบียร์ เฮียนมานักล้ำ เอาขว้างในเหีย มีผัวมีเมีย ซ้ำบ่มาใกล้ เมื่อแม่เจ็บเป็นหนาวเย็นเมื่อยไข้ เจ้าตึงบ่มาใจแถมซ้ำ ทีสมบัติหลักฐานให้นาป่าตาง ลูกยังหวังได้คนเดียว น้ำตาแม่ตก อกแม่เป็นเปลียว ทีแม่คนเดียว ลูกเลี้ยงบ่ได้ อีแม่ก็กึ๊ดไปกึ๊ดมา เป็นดีไข้ให้ มันเป็นกรรมอันใดเจ้นล้ำ ทีลูกตุ๊กข์จนแม่ทนจ้วยกำ แม่มีแต่หื้ออภัย ความฮักอย่างนี้จักไป หาไหน จักมีไผคนใดมาเหมือนแม่เจ้า ลูกหลานฟังเนอ จ๋ำเนอ ลูกเต้า แม่ของเฮาก็คือแม่พระ ความกตัญญูขอจะไปละ อันนั้นมันเป็นร่มแก้วโพธิ์ไทร แม่เจ้าตายไปแล้ว เจ้าจักไปเปิ้งไผ สุดประเทศไทยเปิ้งไผบ่ได้ เฮาแต๊กั๋นเนาะ ศรัทธาเนาะ เวลาปอแม่ต๋ายไปได้ ห่อข้าวไปได้ร้อยห่อ ปันห่อมาตึงเหมินหน้าปอหน้าแม่สักคนน่ะ ศรัทธาเนาะ ปิต๋ามารดากวนสากวนไหว้ นึกกึ๊ดบุญคุณต้านไว้ สมบัติทรัพย์สินเหลือกิ๋นเหลือใจ๊ เป๋นของป้อแม่เจ้าตึงมวล ลูกเหยลองกึ๊ด ลืมไปละ โอ้ พระเอกต๋ายต๋อนจบได้ แต่จบแล้วนะหลวง ลืมไปเนี่ย จบไปแล้ว ศรัทธาเนาะ ไม่หายนะหลวงเนอะ ดังไงเนอะ อันนี้เอามาแชร์ขำได้นะ แชร์เขา อันเนี้ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ไปตี้มีปอมีแม่เตียวดุ ่มๆ นะ พญา อันนี้เปิ้นเรียกว่าพระเจ้าคินเฮาเนอะ ไปหยือไปใจ๊ไปผ่อง แต่ว่าบ่ได้ไปก็โทรศัพท์ไปหาเปิ้นผ่องคือกั๋นเนาะ โอ้ บางคนนั้นก็ปุตโตอยู่ในกลุ่มหั้น เปิ้นว่า ใค่ตึงหาแม่ไปเยียะก๋านไก๋ก่อ ถ้าไปหาแม่ก็ มีสตางค์ มีสตางค์แต่ไปหาแม่ขึ้น มีเวลาได้หมด เผื่อมีเวลา มีตึงเวลา มีตึงสตางค์ มาหาอีแม่ อีแม่มีให้แล้ว อีแม่ไปให้แล้ว นี่นะ อันนั้นก็มาหยือมาใจ๊เปิ้นผ่องเนอะ มีหยังสังก็เอามายืนหื้อปันหื้อเปิ้นกิ๋น ก็เปิ้นจะภูมิอกภูมิใจ๋ บางคนนี่ปุตโต โอ้ย 3 ปี๋ 4 ปี๋ มาหยือมาใจ๊อีปออีแม่ นะ เอาตังหน้าปิ้นไป เอาตังหลังปิ้นหย่อมหญ้า เนี่ย เปิ้นว่าเมาตุ๊กข์มันจังลืมต๋าย เมากายมันจังลืมแก่ เมาผัวเมาเมีย ลืมปอลืมแม่ เมากระแช่ เมาลืมคุกลืมตาราง เนี่ย ไปหยือไปใจ๊ปอแม่ผ่องเนอะ เปิ้นเรียกว่ามีความกตัญญูกตเวทิตาคุณกับปอกับแม่นะ นิมิตตังสาธุรูปานัง นะ เอา บางคนนั้นก็ปอแม่เจ็บปินยินอุ่นก็ไปผอไปกอยเปิ้นเนาะ ไปเจ็ดเนื้อเจ็ดโต ป้อนข้าวป้อนน้ำ ไถผ้าไถโค้งหื้อเปิ้นน่ะ บารมีธรรมโตนั้นจะมาคุ้มครองเฮาเนอะ ลูกคนนั้นนี่ โอ้ ตึงตกน้ำบ่าไหล ตกไฟบ่าไหม้ บารมีนั้นจะมาคุ้มครองเนาะ โอ้ นอกเรื่องไปหมื่นละ นอกจากนั้นก็มีภัยในมนุษย์ตี้รวมกั๋นอยู่เบียดเบียนกั๋นนะ ชิงชังชิงดีชิงเด่นกั๋น จองล้างจองผลาญนะ จองล้างจองผลาญกั๋น ภัยเกิดจากธรรมชาติก็ดี เกิดจากว่าเช่นอุทกภัย น้ำท่วมก็ดี น้ำท่วมบ้านท่วมเมือง ได้รับความเดือดร้อน ได้รับความวิบัติทุกขเวทนา วาตภัยก็ลุ่มฮะนี่ โอ้ย วางแล้วนี่เนาะ มื้นมานี่นะ ได้หันคลิปตังพี่น้องตังแม่อ้ายพู้นน่ะเนาะ ตังแม่อ้ายพู้นน่ะ ปอเร่งลงก็ว่าแล้วเจ้า ตกกว่าบ้านเฮานี่กะตุลุง มันนั่นไม้หักหลักกูด เปิ้นว่าเสาไฟฟ้าก็จุ่มบ่หัก โอ้ มันตะแฮงนักแก่กะ วาตภัยนี่นะ ก็ระวังไป บ่อนฝนตกหัวปี นะ ศรัทธา ระวังเห็บผ่อง วาตภัยหรือว่าลมผ่องเนี่ยนะ เออ ลมพัดลมแฮง แล้วก็บ้านจองหอเฮือนล้มระเนระนาด ปฐพีพิโรธ ก็คือแผ่นดินไหวกันก็ดี ตายกันเป็นร้อยเป็นพันก็มีต่างประเทศปู้น แล้วก็ภัยที่สำคัญก็คือภัยจากคนเฮาเนี่ยนะ มักจะลืมกึ๊ดไป คือภัยเกิดจากความประมาทขาดสติเน่อ เน่อ ศรัทธาเน่อ ภัยเกิดจากความประมาทขาดสติ คือภัยจากบาปกรรมที่เฮาได้สั่งสมไว้ มันคอยจะโอ กาสจังหวะเนาะ ที่จะติดตามสนองข้ามภพข้ามจาติเฮา เกยข่มเหงรังแก เกยเบียดเบียนสัตว์ก็ดี ก็จะเกิดโรค อาจจะเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เสมอ อี้นะ เกยจุ เกยหลอก เกยจุเปิ้นหื้อตกเบ้เสียของก็ดี หลอกลวงเปิ้นก็ดี 18 มงกุฎ อี้เนาะ เออ หื้อเปิ้นเสียข้าวเสียของก็ดี ก็ จะเกิดเป็นคนใบ้คนง่าว ไอ้ว่าดู ความจ๋ำเสื่อม ไอ้ว่านะ ประสาทอ่อน ว่าสติปัญญาบ่สมประกอบ ไอ้ดูนะ แล้วก็ผลกรรมดังกล่าวมาเนี่ยนะ คือภัยตังหลายเหล่านี้ เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ตายตามแล้ว เกิดก็หลบหลีกบ่ป๊น แม้นว่าเฮาจะเกิดมาแถมจาติหนึ่งก็ตึงบ่ป๊น กรรมตังหลายมันจะติดตวยติดสอยห้อยตามเฮา จ๋ำเป๋นต้องเวียนว่ายต๋ายเกิดอยู่ในสังสารวัฏ ทนทุกข์ทรมานนะ อยู่ในท่ามกลางภัย เนื่องจากถูกเจิกสี่สิ่น โอ้ เจิกสี่สิ่นมาผูกมัดไว้ เรียกว่าโยคะ ข้อที่หนึ่งเปิ้นว่ากาโมฆะ กาโมฆะนี่แปลว่าหยัง ก็คือความหมกมุ่นพอใจในกามคุณ หลงใหลในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ความฮัก ความใคร่ ความสวย ความงามทั้งส่วน ในรูปธรรมและนามธรรมนะ ข้อสอง พาโยคะ คือติดในภพ ติดอยู่ในภพ อยากอยู่ อยากเป๋น อยากได้ อี้ดู ใค่เป๋นอย่างนั้น ใค่ได้อย่างนี้ บ่อยากเป๋นอย่างนั้น บ่อยากเป๋นอย่างนี้ อี้นะ อย่างนั้นเรียกว่า บ่อยากเป๋นอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ ข้อที่สาม หิตโถคะ ก็คือความหันผิดจากทำนองครองธรรมเนอะ ผิดจากทำนองครองธรรม บ่ใจ้กรรมพระเจ้าเฮาเนาะ เช่นว่า ป้อแม่ มีบุญมีคุณหยังกับลูกสักอย่างอะนะ เออ มีบุญมีคุณหยังสักอย่างแหละ ไปผ่อหมู ผ่อหมา ผ่อเป็ด ผ่อไก่ ผ่องัว ผ่อควาย มันเกิดมา มันตึงเลี้ยงลูกของมันนะ เออ ถ้าไผบ่เลี้ยง คนอื่นก็ตึงเลี้ยง เออ มันต้องมาทวงบุญทวงคุณหยัง มันไปเดือดร้อนป้อแม่มันนะ ถูกอวิชชาบังเกิด ปิดบังจนมืดบอดนะ อันนี้ก็คือว่า บ่ฮู้อันใดดี อันใดชั่ว ควรละเว้น สี่ อวิชโชคะ อวิชโชคะนี่ก็บ่ฮู้แจ้งในธรรมเนอะ บ่ฮู้แจ้งในธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บ่ฮู้มรรค บ่ฮู้ผล การเดินตาง ตางใดที่มันเป๋นหลุมเป๋นบ่อ ตางใดที่มันโล่ง มันกว้าง มันขวาง บ่ฮู้อริยสัจสี่ หาว่าสวรรค์มี บ่อนนรกมี เออ ฝรั่งมันขึ้นยานอวกาศ ขึ้นไปบนโลกพระจันทร์ก็บ่หันสวรรค์สักเจ๊ยน เออ แล้วก็เปรียบเหมือนคนตาบอดนำเดินตาง หรือว่าคนตาดี แต่โง่เขลาสติปัญญามืดบอดนี่ ฉะนั้นบรรดาศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย เมื่อถึงกาลเวลาแห่งความตาย ก็บ่ควรประมาทเนอะ เมื่อบ่ถึงความตายเดี๋ยวเฮาก็บ่ควรประมาท หมั่นทำบุญทำกุศลไป รักษาศีล ฟังธรรม ฟังธรรม เมตตาภาวนาไปนะ หมั่นศึกษาธรรมะ ฟังธรรม ฟังธรรม นำไปปฏิบัติก็จะเกิดแสงสว่างแห่งปัญญาเนอะ นำพา ชีวิตไปสู่สุขคติภพนะ ป๊นจากทุกข์ได้ดังแสดงมา โอ้ ดังได้แสดงมาก็พอสมควรแก่เวลานะ ขอปอออกแม่ออกศรัทธา สาธุชนทั้งหลายเนาะ ตี้เปิ้นฟังอยู่ขณะนี้นะ ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย มีอายุมั่นยืนยาว มีอายุวัฒนา ทุกท่านทุกคน ทุกทิพาราตรีกาล ดังแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องมหาภัยในวัฏฏะ มาก็พอสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอสมมุติยุติลงปรุงไว้เพียงเท่าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 เอา จบไปอันหนึ่งเกินนะ ศรัทธาญาติโยม มีตั้งหลายตำราอยู่ การบรรยายธรรมนี่มันก็เหมือนกับเฮาอู้กันนะ ตุ๊ลุงก็ความจริงธรรมมันก็บ่ยาว เอาอันนั้นอันนี้มาเสริมตัวยนะ อู้จาปราศรัยกันไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ มันเป็นอรรถรสอย่างอาจารย์เปิ้นว่านั่นเนาะ นะ มันใช่เทป เฮาบอกเวลาบอกหยังได้ ฟังกันไป มีงานมีการหยังก็ช่วยเหลือกันไปนะ วันงานวัดงานบ้าน เฮาก็ไปด้วยความที่ว่าเต็มอกเต็มใจนะ เหมือนกับเฮาไปงานศพงานสาก เดี๋ยวนี้เปิ้นก็บ่ใจ้อุกบ่ใจ้น้ำหยัง ศรัทธาเปิงแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้นะ ก็จะไป เฮาบ่ใจ้ว่าจะไปกินของเปิ้น ก่อนนี่ปะโต ลุ่มงัวลุ่มควายกันลุ่มก่อนเนาะ ก็เปิ้นเข้า ธ.ก.ส. เอาบ้านลิ้นจุเข่งบะบ้านนี่ ฉลาบจีนมันเข่งบะ เดี๋ยวนี้ก็เอามัชฌิมาปฏิปทา มอกปอปานกลาง เปิ้นก็เลี้ยงข้าวแอบข้าวห่อกัน แม่หลวงเขาก็นั่งห่างกันไหน ไกลๆ หน่อยนึงอีกกันเนาะ ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ช่วยเหลือเฟื่อฟายกันไป มีหยังก็ช่วยกันไปในยามคับขัน ในยามอยากเนาะ ในยามทุกข์ในยามอยาก สมัยแต่ก่อนนี่ โอ้ การเปิ้นปิ้นเปิ้นตายนี่ เฮานี่กลัวกันเด้ คุณก่อนนี่ สมัยแต่ก่อนตุ๊ลุงพี่อาน้อย การเปิ้นตายในหมู่บ้านเนี่ยนะ กึ๊ดยาก กึ๊ดยากหยัง กึ๊ดยากมันตะค่ำ มันจะมืดน่ะ แล้วเฮานี่มันขี้นอนบ่หลับน่ะ กันว่าเวลาเปิ้นตาย เปิ้นก็หลอกแต๊นะ เมื่อก่อนนะ บ่ต้องตบตบต่อยต่อยฟ้านี่ เมื่อก่อนนะ ก่อนนี่มีแต่ศรัทธา แล้วเฮาก็ฟังกำคนเฒ่าก่อนแต๊เนาะ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกา เวลาหันผีอีหุงเนาะ ผีอีหุงเนี่ยเปิ้นว่าไปจี้นะมือกุดนะ เอาเสิงจะเว้ยละ เปิ้นจุได้แต๊นะ กันว่าเฮาไปหันเปิ้น เปิ้นนั่น แมงผีอีหุงน่ะ ลุ่งกินน้ำนะเนาะ ศรัทธาเนาะ ฝนตกตังเหนือแล้วแต่ก่อน ตะวันส่องตังใต้นะ เฮาก็มาฮู้กับอันครูสอนเนาะ สมัยเมื่อก่อนอยู่ชั้น 3 ก็ ถ้าพวกเธออยากจะเห็นลุงกินน้ำก็ลองอุ้มน้ำผูด้วย เปิ้นว่าหื้อเด้อ คนไทยว่าหื้อเด้อ คนอุ้มน้ำผูนะ ผูที่กลางแดดจะเห็นสายลุง ลองไปอุ้มผูนะ มีแต๊เหาะ ลองอุ้มน้ำผูนะ ลองหันนั่นแหละ ผีหุงนะ แล้วเปิ้นว่ากันไว้หันใส่มันในการเฮาไปอึกอักใส่มันนี่นะ มันจะละน้ำบวยเงินน้ำบวยคำครับ เฮาก็เอามาขายนี่ เฮาก็ถึงไข่หันแต๊เนาะ เมื่อก่อนนะ แต่ ปะโต คือฮอดมันลุ่งกินน้ำที่อันบ้านเปิ้นอันที่ซ่านน้ำเปิ้นนั้นข้ามสวาบนี่แห้งไปวาบวาบวาบ แต่อี้ก็เจอบัดนั้นเหมือนแต๊นะ สมัยเมื่อก่อนนะ เปิ้นว่าหยังก็เจอหมดอะ คนเฒ่าเมื่อก่อนนะ แถมอย่างหนึ่งเมื่อก่อนนี่ หนังขายยา ก็เปิ้นมาถามสายหนังไกลนะ ก็ไปจอดหน้าเฮือนพ่อหลวงนี่ เปิ้นลุ่มกันพอนี่ กันว่าเปิ้นกล่าว สำหรับในค่ำคืนนี้ก็มาดูหนังกลางแปลงที่บริเวณหน้าวัด สู้กันนี่ ลูบหลามตามตัวโด เกาะรถ ห้อยรถเปิ้นก้านี่ กันเลยว่า อัน พ่อหลวงเปิ้นหื้อสายไกลนะ พูดตัวเดินเถอะวะนี่ เดินนะพ่อหลวงเนี่ย เอาแต่ก่อน ตัวหลวงมือสายบางครั้งอ่ะ แต่ก่อนนี่มันจะมีงานแอ่วอย่างแต่ว่างานบอนงานเบินเนี่ยมันจะมียามเดียวเนาะ แล้วหนังสายเมื่อก่อน หนังวิกหนังโฮงเนี่ย วันลอดโหวันนี้ เขาแอบเปิ้นพร้อมกันนี่ เนี่ย ก่อนเปิ้นพากดู หนังสายเมื่อก่อนนะ โธ่ หนังเปิ้นพากแม่หญิง ชายจริงและหญิงแท้ เดี๋ยวเปิ้นมาหนังพาก แล้วก็เปิ้นเอาซาวด์มันใส่กับแผ่นก้าเนี่ย แผ่นเสียงเนี่ยนะ สมัยหนัง 16 เนี่ยกันเนาะ โอ้ ม่วนเมื่อก่อนนะ มันมีมันยาอย่างนี้แหละนะ อันการคำมาก็ ไปเอาหากันก็ดูดมุลีชิโยแต่งอัน เป่าชิโยมันอย่างบอกไฟอ่ะ อันนี้อู้ถึงว่าสมัยเมื่อก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ เอ้า ก็อู้กันไปนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้วตุ๊ลุงยังบ่ได้เอาเรื่องสุมานะ เรื่องขี้มาเตอดู ยังบ่จบตัวนะ เรื่องขี้นะ เรื่องนิทานนะ มันดู โอ้ คงจะเป็นชั่วโมงที่สอง บ่แก นิทานแถมสองเรื่องด้วยกัน หมากับสิงโต นี่ หมากับสิงโต แต่บ่เป๋นหยัง ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงเอานี่มาว่าเกินเนาะ เรื่องขี้ยังบ่จบ ตุ๊ลุงเป๋นหนี้ไปอยู่นี่เนาะ ได้มาว่ากันเฉพาะกับวันอังคารนะ วันอังคาร แต่ว่าวันศุกร์วันเสาร์นะ ตุ๊ลุงก็เอาอันอื่นมาว่า อันนี้มันติดหนี้มาอยู่ ขี้มีหลายอย่างเนาะ ขี้เล่น ขี้ลัก ขี้โลภ ขี้หลอก ขี้ลับ ขี้หลบ ขี้หลบเนาะ ขี้หลบ ขี้หลง ขี้ลืม ขี้ลู ขี้ลุ่ม ขี้เหล้า ขี้อู้ ขี้ฉก ขี้โกง ขี้สอ ขี้แอ๋ว ขี้วอก ขี้ติ ขี้วาดู ขี้จิ ขี้จูด ขี้ฝิ่น ขี้ยา ขี้จุ ขี้จุ่ม ขี้แจง ขี้ด่า ขี้เมา ดู ยังเสี่ยงตัวนะ ศรัทธา ขี้คร้าน ขี้โขด ขี้โขดก็คือโกรธนะนะ ขี้อ้าง ขี้อวด ขี้อ้อน ขี้โอ ขี้ยืม ขี้ขอ ดู ยังถึงไหนเนี่ย เดี๋ยวกันเนอะ วันนี้จะจบอยู่จ้า วันนั้นถึงไหนเนี่ย ก็เดี๋ยวกันเนอะ เออ ทีนี้ขี้ติขี้วานี่กันเนาะ ขี้ติขี้วานี่มันก็ถึงบ่ดีเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป็นลักษณะที่ว่าคนที่ชอบติเตียน หันหยังก็ไป หันหยังได้ยินหยังก็ชอบจะวิจารณ์ ภาษาธรรมะเปิ้นว่านินทาว่ะนะ นินทา แต่ก็ทุกคนนะก็จะต้องประสบพบเจอเหมือนกันหมดทั้งนั้นเนอะ การนินทานี่นะ ดังที่บาลีเปิ้น พระพุทธเจ้าเปิ้นได้ตรัสไว้ว่า นัตถิโลเกอนินทิโต คนที่บ่ถูกนินทามีในโลก แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังถูกนินทาเนาะ อันนี้ไผมันล้นเราน่าจะควันนี่เมียเนาะ เปิ้นฮักเฮาเปิ้นก็สรรเสริญเฮา กับเปิ้นจะเฮาเปิ้นก็นินทาเฮา มันเอี้ย มันอยู่ด้วยกันเนาะ โลกธรรมทั้งแปด โลกธรรมแปดนี่มันอยู่กู้โลกเฮาเนาะ มียศก็เสริมยศ มีลาภก็เสริมลาภ มีสรรเสริญก็มีนินทา มีสุขก็มีทุกข์ มันมาด้วยกันเนี่ย มันกู้กัน กู้กับโลกเนาะ ต่อไป ขี้ที่ 18 ขี้จิขี้จูด อันนี้มันเป็นสุขอะ มันขี้จิขี้จูดเปิ้นนะ เป็นลักษณะคนที่บ่อยู่เป็นสุขอะ มันยังจิหั้นจินี่พอง ชอบยุแยงตะแคงรัว เหมือนกับก่อกองไฟว่ะ เออ อันนี้ก็ขี้จิขี้จูดเนอะ อ้าว ข้อที่ 19 ขี้ฝิ่นขี้ยา โอ้ อันนี้นะแก่เนอะ ประเภทนี้เป็นอันตรายมากๆ ว่าเปิ้นว่านะ สังคมประเทศชาติเดือดร้อนตึงวันก็ประเภทเนี่ย ขี้ฝิ่นขี้ยา นะ แต่ก่อนตุ๊ลุงไปโฮงยานะ ไปโฮงยาละปูนเนาะ ก็มึนๆ ในไปโฮงยาเตอเนาะ มันมีคนคนหนึ่งเนี่ยเป็นไทย บอกมันก็เอาพระมาเปะเฮา พระเอาเหรียญมาเปะ อันนี้มันของแพงนะ อาจารย์ ผมจะกลับบ้านไม่มีเงินค่ารถอ่ะ นี่ ขอเถอะ ขอเมตตานะ บูชาไว้ ผมจะ ขอ 100 100 ว่ะ เฮาก็พอแต่จกเอา จกเอาแล้วกะ ปูจาไปละ แล้วก็ตกแฮมเตินเฮาไป โอ้ ยังมีหั้นอยู่ว่ะ โอ้ เป็นว่าอาชีพเปิ้น ก็เดี๋ยวก็มาหันเฮาขึ้นเขามาแล้ว ถ้าจะฮู้จักแล้วเนาะ เอ้ย เหยื่อนี้เสร็จไปแล้วนี่หว่า โอ้ ไม่ไหวแล้ว ไม่เอา เอาเหยื่อใหม่ รายใหม่ ก่อนเปิ้นมันขิงกันแต่ว่าเนาะ เนี่ย ขี้ยุกขี้ยานี่มันถึงเอาพอเนาะ ศรัทธาเนาะ แต่ที่มันได้กินคังนะ จะลุงแดงเหมือนกันเนอะ ศรัทธาเนอะ นะ ก่อมก่อนนี่ ตุ๊ลุงจ้างคนไปขุดห้องน้ำห้องส้วมนี่นะ สุมาเด้อ มีอันคนคนหนึ่ง เปิ้นน่ะติดเหล้าอีกอะ ไหวแล้วตุ๊ ขอให้ซาวเด้อเนี่ย ไปแก้เนี่ย เฮาก็หื้อนะ ใส่มากระเดียว ปุดโตหน้าแดงวืดๆ แล้วนะ ปุดโตบกนี่แล้วแป๊ดอะ บกดินบกหยังนะ เยอะกันอย่างฟ้าผ่าเว้ย เป็นอย่างอั้นรู้แหละ ขี้ฝิ่นขี้ยาเนอะ ศรัทธาเนอะ อ้าว เดี๋ยวนี้มันก็มีโต บ้านโตเมือง ขี้ยุกขี้ยานี่นะ ศรัทธาญาติโยม พ่อก้อยลูกหลานเฮาเนอะ ต่อไปเป็นขี้จุ ขี้จุหมายถึงมีนิสัยอู้บ่ตรงกับความจริงเนอะ ชอบโกหก ปดเท็จ เช่น หัน บอกบ่หันนี่นะ หันบอกว่าบ่หัน ฮู้บอกว่าบ่ฮู้ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ ขี้จุขี้ลายเปิ้นจุเปิ้น ต่อไปขี้จุ่มขี้แจงขี้ด่าเนี่ย โอ้ แม่หลวงจะไปจุ่มไปแจมไปแซมนะหลวงเนอะ จะไปปิ้นปุ๋ยเหล่งเนอะ เวลาลูกเต้าเหล่าหลานเขาเฮ็ดไปการมาหมอจะมาลูกหลาพ่องเป็นหยังอ่ะเนอะ โอ้ มาแซมเนี่ยแบมแบมแบมเนี่ย เปิ้นพอไปการไปงานสู่เขาย่ำลูกตำเดียว ก็ไปปิ้นหยังก็เดียวเขาถึงลุกมา ก็เดียวเขาถึงหามากินเหอะเนาะ มันลงไปแซมเนอะ ประเภทนี้เปิ้นบอกว่ามักจะเกิดกับคนที่สูงอายุนี่นะ ขี้จุ่มขี้แซมนี่เนาะ มีจิตใจที่ บ่ปล่อยวางอะนะ บ่ปล่อยวาง ปล่อยวางในหลวงเนอะ จะมันเถอะ ขี้จุ่มขี้แซมนี่นะ ไผก็บ่ใจ้สอบ ตุลุงก็บ่ใจ้สอบเนาะ ตุลุงเตอก็สามหมดตัวเก่าเลยนี่ สามหมดตัวเก่าเนี่ย หัวเข่าเนี่ยมันเจ็บเยอะ จะมาเตอหัวเข่ามีเจ็บก็ดีแล้ว ดีแล้วมันมีเจ็บ ขี้จุ่มขี้แจมขี้ด่านั่นนะ ศรัทธาญาติโยม ก่อนนี่ตุลุงก็เคยอยู่กับครูบาที่มันเคยด่านะ ตุ๊เจ้าทั้งตนหนึ่งเปิ้นก็บอกว่า นั่น จะไปว่าหยังเปิ้นเนอะ เปิ้นด่าเนี่ย มูนเขาได้ดีเด้อ ข้าก็ย้านหน่อยเนี่ย เอา เปิ้นด่ายิ่งมูนเขาได้ดี เปิ้นก็เดียวเดียวนะ คนที่เคยด่าคนนี่นะ มันใจดีนะ ด่าก็เดียวก็เดียว มันจะว่าโหดเหมือนเนาะ ก็เดียวก็เดียว ประเภทนี้เกิดกับ อันคนด่าเนี่ยเกิดกับคนที่ว่าสูงอายุขี้เดิดขี้ด่าขี้แซม ขอให้มีเมตตานะหลวงเนอะ คือมีเมตตา จะไปแซม จะไปด่า ถ้ามีเมตตานะศรัทธา เปิ้นว่ามีเมตตาธรรมนี่เนี่ย ลูกหลานก็มาลุมกันหมด โอ้ กันเวลาเดือนชีปีใหม่เขาจะมาตานกู้ข้าว มาตานกู้ข้าวกู้น้ำ เปิ้นก็เอาปันป้อนหื้อเนี่ยกันเนาะ จะไปแซม จะไปจุ่ม จะไปด่าคนเฒ่าเนี่ย จะหื้อลูกหลานฮักมันยากสักหน่อยอะ คนเฒ่าปากหวานลูกหลานฮัก คนเฒ่าปากหนักลูกหลานจัง แต่อย่าเนอะหลวงเนอะ จะไปปากหนัก ลูกเจ้าลูกควายก็บ่เป็นหยังเนาะ ไปจุ่มไปแจงเนี่ยบ่รู้ ไปแจงลูกแจงหลานเนี่ยมันดีเนาะ ไปด่าลูกด่าหลานเนี่ยมันดีเนาะ ข้อที่ 22 ขี้เมา ขี้เมานี่ก็เมาหลายอย่าง สุดท้ายก็เมาเหล้า อันนี้มันจะประเภทเมาเหล้าเนาะ อันนี้ภาษาธรรมะเปิ้นเรียกว่าอวิชชา ความหลง ความหลง อวิชชานี่ความหลง หมายถึงความบ่ฮู้ตาม ความไม่รู้ตามความเป็นจริง จะเป็นคนหูเบาอะ เจอง่ายว่ะ จะไปเจอง่ายเนี่ย เปิ้นมาจุมาหลอกนะหลวงนะ เปิ้นจะมาจุมาหลอก จะไปเจอคนง่าย คนก่อนนี่เปิ้นใส่ตุ่มหูโดด เปิ้นว่าจะไปหูเบาเนี่ยนะ จะไปหูเบา จบตึกอีกก่อนเนอะ เขียนว่าจบตึกนี้ก่อน ยังแถมหลายอยู่นะหลวงเนอะ กันว่าไปนี่มันจำแล้วแหละ ก็เดี๋ยวจะเล่านิทานมาเนาะ เอาตึกอีกก่อน ยังแถม โอ้ ตัวถึง 30 ข้อกันนะเนาะ เอาวันนี้ก่อน กำเดียวก่อนศรัทธาเนาะ ตุลุงก็เอานี่มาอู้ อันนั้นมาอู้ไป คอก็แห้งไปยาวๆ เดี๋ยวตุลุงจะอันเปิดเพลงตลกให้ฟังกันนะหลวงเนอะ เปิดเพลงตลกให้ฟังสักกำ ฟังกัน เดี๋ยวตุลุงมาปะกันนั้นใหม่ ก็เดี๋ยวจะปะไปผ่อนหนัง พี่น้องเจ้ายองเปิ้นว่า หื้อ พ่องลองฟัง ลอง ไอ้ไพฑูรย์ วิทูล ชัยพรหม เปิ้นว่า หื้อ ลองฟัง ว่า เดี๋ยวตุลุงจิบน้ำก่อนเดียวนะ เดี๋ยวมาปะกันใหม่ ฟังคนเล่นหนังก่อนเด้อ